ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱟᱞᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱜᱮ ᱠᱩᱲᱦᱟᱹ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱞᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱧᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟᱞᱮ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱟᱹᱭᱦᱟᱹᱲ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨᱠᱤ ᱦᱩᱲᱩ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱨᱠᱤ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱚ ᱰᱷᱤᱯᱤ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱞᱟᱜᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱥᱤᱭᱟᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱫᱽ ᱠᱚ, ᱛᱟᱨᱯᱚᱨ ᱦᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱨᱚᱦᱚᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱵᱟᱞᱮ ᱥᱩᱴᱤᱝ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱣᱟ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮᱧ ᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱮᱢᱱᱤ ᱜᱮ ᱚᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱦᱚᱸ ᱦᱚᱴᱚᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ, ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱵᱚᱞᱛᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱢᱟᱸᱫᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱤᱧᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱧᱮᱞ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱠᱩᱲᱦᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ 9ᱴᱟ 40, ᱵᱟᱝᱞᱟᱫᱮᱥ ᱴᱟᱭᱤᱢ 9ᱴᱟ 40᱾ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱮ ᱠᱩᱲᱦᱟᱹᱣ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱟ ᱮᱱᱦᱚᱸ ᱠᱚᱢ ᱧᱚᱜ ᱜᱮ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱞᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱦᱚᱸ, ᱧᱤᱫᱟᱹ 1ᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱱᱚᱸᱰᱮ, ᱦᱟᱱᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱠᱩᱲᱦᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱦᱚᱞᱟ ᱧᱤᱫᱟᱹ 1ᱴᱟ ᱥᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ? ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱟᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱚᱜᱮ ᱧᱮᱞ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱯᱮ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱟᱣᱟᱱᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱰᱮᱴ ᱯᱮ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱟᱣᱟᱱᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱥᱮ ᱯᱮᱭᱟ ᱯᱩᱱᱭᱟ ᱜᱟᱱ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱚᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱟᱯᱟᱛᱚᱛᱚ ᱡᱤᱣᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱲᱮᱡ ᱦᱟᱛᱟᱲ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾